Re' yuuq' wach Talaan oon Kampaana. Pan ruk'ula'tiil tinamit Kaqkoj oon Chi' Chooh reh Alta Verapaz eh tinamit Chicamán reh K'ichee', wilik jenaj yuuq' wach Talaan rub'ihnaal. Inkiq'or chi wilik b'ila' jenaj talaan chi rupaam. Najtir chaloq pa rusaqomiil loq' laj q'iij, xk'ulik b'ila' chaloq jenaj talaan xa pan nawaliil. Reh naq i tinamit Kaqkoj oon Chi' Chooh xk'ulik naq i rub'an chaloq i talaan eh noq xchalik jenaj teew k'uxik, xkutarik reje chi ruwach jenaj yuuq' re' wilik chi chii' i Tujal Ha'. Ar ajik xkahnik i talaan wach jenaj saq reh eh noq xkib'iraj taqe k'achareel aj Chi' Chooh chi je' re', xooj kilow eh korik wo' chi je' re'. Re' talaan t'uylik naq chi ruwach jenaj ab'aj eh t'usuub' b'ak'b'al reh eh nq'orik b'ila' chaloq: "Talaan, talaan, talaan", nki b'ila' i rub'an chaloq. Eh noq xkilow chi je' re' xkiq'or: "Korik wo' chi yutlik i talaan, xa re' la' ma' ne ta nqak'am reje xa chi je' wili. Koruman chi pan qak'ihaal naqak'amam reje, qatiq'aa' taq chaloq qiib'", nki taqe. Noq xisoljik wo' chik reje, aha' wilik wii' i talaan, xkik'am reje kipoom chi mohq', je' wo' nimaq taq uhtz'ub'. Xi'ooj reje chi ruk'amariik i talaan pan poom, pan uhtz'ub', pan tiij eh noq xiponik xkilow chi ma' re' ta chik t'usuub' b'ak'b'al reh, nimaq taq aaq' chik b'ak'lik wii' eh ru'um ajik re' ma' xkik'am ta wo' chik chaloq ru'um chi re' taqe aaq' ma' xkiyeew ta q'ab' rutz'a'jik koq i talaan. K'ih pech xkinik'eej ruk'amariik xa re' la' ma' xkib'an ta chaloq ruk'amariik ku'um i aaq'. Xiponik wo' naq aj Rab'iin chi ruk'amariik eh je' wo' chik re' xkik'ul i keh, ma' xikojarik ta pan ruman ku'um i aaq'. Xi'ooj wo' k'oloq aj Kob'aan chi ruk'amariik xa re' la' ma' xkilow ta chik wach i talaan, ma' wo' re' taqe aaq', xa re' chik wach ruq'orb'al xkib'iraj, xa suq chik noq nq'orik chaloq pan yuuq' xkib'iraj aj Kob'aan. Yu'naak q'iij nkiq'or taqe rijib' k'achareel chi re' talaan nq'orik chaloq t'iklik oon tuqlik aq'ab' pan suq laj q'iij, xa re' la' ma' chu'nchel ta k'achareel kib'irinik reh, xa re' asjinaq taqe pan suq laj q'iij.